A fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. A 21 dei fu sigisi fu bakayali, na ala sama sa taki da a pokuman dei ya. En a yali ya so wi Lutu Media be fende a okasi fu go na a se fu da Gaansanti kondee pe den be kai wi, fu go soi a goontapu fa den e piisii na a se fu den anda, na a ini fu da Gaansanti, na fu soi taki Lawa liba den abi den pokuman na anda, bika den sabi tu, da den be wani poti den a tapu na a dei fu a pokuman dei ya so. A ini a bigin fu a neti, na yu o kisi wantu awasa, be enke Nyun Denki, a baka dati yu o kisi den Dyadya Uman, groupe de danse, da taki yu man ape na a so fu poku den dansi. En baka dati yu go anga den artiste enke a Bigisma Aleke Band, Traga Boss, BGM, Prince F, Prince Koloni, anga Barcelona, di o kaba a neti. Bika taigi taki a sa be moi fu si, be den sama e si taki den sama de a ini wan tuutuu pisi fu a music system, lobi gi wi.